Roish yn nah chaggey va ram sleih çheet dys Mannin er laghyn seyrey, as v'ad çheet er ny baatyn va lesh yn Paggad Bree, yn Steam Packet. Nish tra va'n nah chaggey goaill toshiaght, va'n armee ayns Sostyn geearree cooney voish ny baatyn Manninagh, 10 ooilley cooidjagh. V'ad geearree ny baatyn Manninagh er y fa dy row yn skimmee er ny baatyn feer vie, v'ad toiggal yn keayn dy mie, as yn red cheddin son captan dagh baatey. So, v'ad goaill 10 baatyn. As yn red smoo scanshoil ren yn Steam Packet ayns yn nah chaggey, as va shen ayns Dunkirk ayns 1940. Ec y traa shen, red enmyssit Operation Dynamo, va'n armee voish Sostyn as y Rank, v'ad er ny traieyn ayns Dunkirk, as va'n armee as yn Navy as yn red prowal geddyn ad er-ash dys Sostyn. Nish ren ad geddyn ram cooney voish baatyn voish yn Paggad Bree. Yn chied fer, va shen yn Mona's Isle, as shen yn chied baatey ren faagail Sostyn goll dys Dunkirk as çheet er-ash. V'eh danjeyragh, va ooilley ny sidooryn er y traie as yn un cheayrt va ny Luftwaffe goll harrish. S'bastagh da gra, va kiare ooilley cooidjagh jeh ny baatyn voish Mannin caillt. Yn Mona's Queen, yn fer smoo ard-ghooagh, as va'n Mona's Queen, va 20 dy leih marrooit ooilley cooidjagh, as shoh yn Mona's Queen nish. Va jeant ass yn noa son yn caggey as geddyn aarloo, but s'bastagh gra dy row 20 dy leih marrooit er shen. Red elley, yn baatey Fenella, caillt neesht, as va 13 dy leih marrooit ayns shen. Ren yn Steam Packet coayl daa baatey elley ec Dunkirk, yn King Orry as yn Tynwald, but bwooise da ooilley yn obbyr va jeant oc, va ny smoo na 300,000 dy leih, sidooryn ooilley goit ersooyl voish ny traieyn.